अरे बहिनी, साल भर से कौनो न आयन, कौनो न पूछेन, और उहो तोहार तो का नाम है, तोहार पहुनवो तो ना आयन कि कैसे तू बोलत हऊ हो? कैसे पहुनवा हमारे, कैसे पहुनवा बोलत हऊ? जाना अरे भौजाई हऊ। अरे भौजाई हो, तू हमर पहुनवा समझ का? आओ, आओ, आओ। आवा, ला, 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 चापा भी नहीं पूरी जादू बता रहे हैं। जल्दी छोड़ के आया, कोहिरा पानी दिन भर ठंडी पाला में अपने घरे दुआरे चला है। भौजी, पा लगी। कैसन पा लगी आज? कैसन ई कैसन बैग तैयार कैलू है? जात बाटी ससुरे। जब से आए बाटी छह महीना होई गए आए, हमरे ससुरे वाले के पूछत ना। अब ऊपर से तोहार गाड़ मुंह सोझ ना बाटे, इंग मारी और देखी ना जात। हम सोचत है चली जाई। जाए दा, दुइ तीन दिन और खिचड़ी रहि गे, खिचड़ी बिताए के जातू ने। हाँ, हाँ, हम जानत हई, तू तो चाहतइ हो खिचड़िया बिताए के जाई, ताकि तोहे देवइ के ना पड़इ। ऐसन बात ना बा कौनो, लेकिन खिचड़िया बिताए के जा, जानी ना। नहीं, हमार हक पद जवन बा, खिचड़ी मिचड़ी इही लागे पाहन दा, हम लेहे जाई। अब भैया का लाल चाहिए का एकदम से? देख लाल चाहे, वो चाहे जिन बदनाऊ, ओइसे हमार भैया कहा गए, ओइसे भौजाइन के करेजा है तनी बड़ी खोट है। भैया तार का कि हमरा प्यार के बदला में कि बोला का देले बाड़ू हो, तू जब देले बाड़ू हो, त दगा देले बाड़ू हो। तू जब दे- कहाँ नदी गाड़ू, तोहरे एतना बुद्धि ना बा? अरे, का मारती रे? ठंडी में एक घरे में कुछ लड़िका बच्चा कपड़ा लत्ता ना बा, बीड़ा धुकना सुलगाए हैं। नदी गाड़ू नहीं त मन कहत बा न, अबे है बबरिया धइके उपार लेई तोहर, जाना कि नाय। अरे कुछ ना, ओइसे बहुत ठंडी लागत रहा, तब हम पिए लागे। ठंडी लागत ह? तोहरे ठंडी लागत है, हमरो ठंडी लागत ह, हमउ जाई कुछ पिए लाई का? नहीं तो अगर तोर मन कहत हो तो बोल, लेके आई का 70 वाली मार उठाए। नाही, तोहईं चापा 70 वाली, हमें जरूरी ना बा, जाने कि नाही। बंटी बबली है, बंटी बबली। तोहरे बंटी बबली चापा, हमें जरूरी ना बा बंटी बबली पिए के, जाना। हम जैसे बाटी वैसे ठीक बाटी। अरे पागल, बंटी बबली मार लेबी ने त पूरा सरिया उठा के फेंक देबी, समझी ना है? अच्छा, नदी गाड़ू नहीं तो, हमें बुद्धि बतावत हैं। इतना गर्मी आई जाए ने। हाँ, देख। काहे गर्मा? ठंडी में हमें जरूरी ना बा। देख, बीड़ी मारे ले ना, तोहरा बहुत गर्मी आई एकदम। बता, हाँ, का भाई, अब हम मारे ना तो गर्मी आई तो। का चिल्ला थी रे तू? हाँ, का चिल्ला थी? का बोल? का? हाँ। तू भी आए है रे। हाँ। और तोहार बहिनी आए हैं, आज पाँच छह महीना होइ गे, एको दाई नाव ना लेथिन घरे जाए के। अरे यार, जैसे लगा तोहरा मुड़वा बड़ा तोहरा दिक्कत में भारी तोहरा पड़ल बाटे। मुड़वा बाटा, हमार मुड़वा पे ना है तो एकर का मतलब बा? तो कौन दिक्कत तोहे बाटे हमरे बहिनिया से? तोहरे बहिनिया से हमें ना दिक्कत बा। हाँ? सीधे से का कही थे, कहीं जाए अपने घरे। हम इतना जने के बनाई खियाई में ठंडी हमरे ना लागत का? अरे पागल। बैठी रही है महारानी की ना, एकदम ऐसे लागत है कौनो टेंशन फिकिर ना बाटे। अरे पागल, सामने खिचड़ी है, जनते हैं, ओकरे बाद अपन जाई आराम से खिचड़ी बाद, तब कौन दिक्कत है? सही के है। हाँ। अब जाए दुई तीन दिन खिचड़ी बीती, खिचड़ी बीती है तो उनके विदाई कइ दे। हाँ, कैसे आई तो समझ थी, बात तो समझ में ना करती। सही कहा। ओइसे भी खिचड़ी बाद में भी देख, जनते खरवास चलत बटे ना, बात ही हो ना। खरमास ना, खिचड़िया त बची जाई। खिचड़िए के पैसो कम से कम 4-5 हजार रुपिया लागी खिचड़ी जाए में। कौनो दिमाग में ना। जो अच्छा, दिमाग खराब मत कर, समझी ना। हाँ, जात हई। आ उहे तनी बिड़िया दे तो, बिड़िया दे तो, बिड़िया उठाई के। नदी गाड़ू, बिड़िया ना, पैसे लतवा दे देते हैं, जाना कि ना, आया है बड़ा। ये बड़ी खराब मेहरारू है भाई। दिमाग खराब लाते, कोई नहीं बतावा। ए मोरे राम हो राम, चैली ओली निकार निकार ले जाई, फार के तपनी सुलगाई और तापइ बिदा ऐसे झोटला खोल के बैठी जात जाइए, हाँ, तापइ बिदा। काऊ कहबै करी, छह महीना आए होई गे, हमरे आदमी के कुछ आवे लियाए जाए बिदा कौनो अथुवे ना बाटे ओके, बतावा। पूरा ठंडी सज्जई बीत जात बाटे, लेकिन ओके नदी गाड़े के एक्कौ दाय ना कहेस कि हाँ करे तई अइबी कि नहीं अइबी। ठंडी बीता जात, इहाँ दुनिया अपने मेहरारू बीता ना रहत बाटे ठंडी में, लेकिन ओनके हमें लागत नदी गाड़ा के उस सेट बाटे। काऊ कहबै करी, आए बाटी छह महीना से, हमरे भौजाई के करेजा प जैसे भार होई गा बाटी। एक्खे जवन बाटिन, नोखे के उतरी हिन। दुई जने रहतिन न, तब समझ में आवत। एन्हे अकेले हइन, अछल बिछल खात हइन। चार दिन बिदा हम आई जाई त एनके करेजा प जैसे चुरई लागित है। खात हई अपने भाई के कमाई, भतारे केतना रुपिया लइके आए रहे, 30-40 हजार रुपिया कुल एनके अथुकम लगाए देहे, तब ना आए। अब तनी ठीक होई गहिन, डोले डाले लाग हइन, बीमार रहिन तब बोलाए लिहे रहिन। अब डोले लाग हइन त भार होई गे बाटी। उहइ कहब ना, जब तक रुपयवा रही देत रहबू, तब तक सबके निक लगबू। हम तो अपने अदमिये से हार बाटी। उहइ नदी गाड़ा अगर ढंग से पूछत त कवन दिक्कतइ रहा। चली बारी कौड़ा, तनी ताप लेई। अरे मोरे माई, का दही या रुकनाती दऊ, तनी मनी चमक जाता काहे ना? का बहिनी? का बहिनी, देखा था तबो चापे चढ़ी आवत हऊ। नाही, हम कहत रहे के इतना काफी ठंडी पड़त बा, तोहके रानी घरे दुआरे जाए के चाही। दुनिया के बहिन बिटिया घरे दुआरे रहत हिन, कैसन तोहरे घर वाला तोहरे करेजा पे भार पड़ गए? अपने भाई बापे के करेजा पे ना भारी भाई। उहे कहा बा ना, अपने खाबू लेकिन करेजा प भार दूसरे के पड़े लगबू। तोहे देख ना जात बा? हम चाहे 1 साल रही, चाहे 2 साल रही, तोसे का मतलब? तोहरे भतारे क, अरे बहिनी, कमाई खात है? लगभग सालन होइ गे तोहे आए, पूछते नूछते ना का तोहरे मार भतार? देहू ताना भौजाई होई के? तोहार ननदिया जब 4 साल रही, गुलछल्ला उड़ाएस, लेके हाँ फलाने के नोनौटी में के लड़का लेके भाग गइ, तब ना निकलू। हम 6-7 महीना बिदा चली का आए, तो आ गइन ताना मारे। नाही बहिनी, ताना ना मारत है, जैसे कहत हई, ढेर दिन होइ गे तोहके यहीं रहत। हाँ, 6 महीना आए भा बाटे तो ढेर दिन होई गए। हे देखा, भौजाई है, भौजाई के नाईं रहा करा, ना जानतू ना बता देत हई। अरे बहिनी, हम कुछ कहतो तो ना है, खाली है न कहत है। तू तो रानी बहुत तेज झगड़ा जैसे करबू हमसे। हाँ, झगड़ा करबू। बहिन बिटिया इतना ना बोलती जितना तू बोलत हऊ। आपन भाग गइ तब ना आऊ है, तब ना आऊ बोले। हम तनी 6-7 महीना बिदा चली का आए तो तोहे ज्यादा लागत बा। हमरे ससुरे वाले, तू हमरे ससुरे वालन के ढेर जानत हऊ, ना पूछत हन? अरे बहिनी, साल भर से कौनो न आयन, कौनो न पूछेन, और उहो तोहार तो का नाम है, तोहार पहुनवो तो ना आयन कि कैसे तू बोलत हऊ हो? कैसे पहुनवा हमारे, कैसे पहुनवा बोलत हऊ? ज्यादा, अरे ना, भौजाई हो। अरे भौजाई हो, तू हमें कमजोर समझ कर का? आओ, आओ, आओ। आओ, ले, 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 चापा भी ही निकुरी जादू बता दे भाई। हमरे भतारे क ताना मार देत हैं। चली जाओ हट के, आज के बाद बोलू जिन, बताओ, दहिजरा क नाती कहवावत ना, का करे, अरे कहती बड़ी ने? माई, इतना बजन बाटू गजबा। बड़ी बजनी बाटू बहिनी। चली जाओ। काजी कैसे, तू अपने भाई भौजाई में रहा, तू हटा बहिनी, जात है हम। आवा, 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 लेहे जा, आवा, बोला जा। छिनार की बिटिया, चली आइन बोलै। तोर भतार पूछत ना, तोर सास ससुर ना पूछत हैं। ज्यादा जानत हैं। अपने घर के खोज खबर ना लेत हैं, दूसरे के चुलिन चली आवत हैं झाँकै। राँड़ के बिटिया नाहीं त। ऊ आला सरवा एकदम ही चौरहवा के पहिले छोड़ देहेस। कहे सारे के तनी 10 रुपये बढ़ाए के ले ले, हमें अगवा तक छोड़ दे, लेकिन सरवा सुनेस नाई। बतावा, अब ई ससुरा रस्तवे ना समझ में आवत बा कि केहर जाई। अब तो सरवा इतना तेज कोहिरा बा, कुछ देखातो ना बा। भूख वैसो लागत बा। एक बोरा वैसो खतम होई गे बाटे, लाई होई, थोड़े बचल हो, चली दई देई। अबकी पारी चलत हई बहुत सढ़ुआइन पटाइब, एक आध दुइ ठे सेट कई काई। 2026 में शादी करब आराम से, बहुत रँड़ुआ रही भए, मजा ना आवत बिना लड़की के। की पारी एक आध माल पटाई ले, कुल ब्रेकअप होए बैठी हुई हैं, हमरे इंतजार होई। चला दी पहिले, माल पटाई भैया ला रस्तवा हो का। का बताई बुढ़िया के, अपने तनी कंटाइन बा, एम्मा त अपनी सुलगावत हिन। ई थरिया एकदम करिया कई दी है, मन कहता ने उनकर मुँहो ऐसे करिया कई देई थरिया कहीं। का बताई, ई त हमरा नैहरे के रहा ना, आपन खरीद के रहा तो ओकर बड़ा इज्जत करती। ई नैहरे के हमरे बा ने, एम्मा सुलगाए सुलगाए मारे ने के धज्जिए उड़ा दिन। माँज उज के धई दी। दीदी, पा लागी। अरे भैया, खुश रहा। अरे हमार लाला, कैसे आया है? इतना ठंडी पाला में चला आया? दीदी, का करी, रस्तो भुलाय गे रहे, कैसे कैसे आए हम ही जानत है। अरे हमरे राम रे, कौ ना फोन बात करे के चाही तोके, हम उहीं तोरे जीजा के भेज देइत, गए होतन, रस्ता में से थाम ले होतन। ई मूड़े से बतावा लेके जनात बाटे कब से। आराम से, आराम से। अरे भैया, कैसन माई आधा ही बोरा भेजवाए रे? का ने दीदी, सुबेरे से आवत रहे, भूख लग रहा, एक बोरा खतम है। अरे राम, अच्छा चल, चलत हई छुपाई धई देब, केहू से बताइब ने, और चलत हई हल्ला कह देब पूरा गाँव भर, सबसे, गाँव में सबसे पहिले हमारे खिचड़ी आए, हमारे माई भेजवाए। भैया, वहीं खटिया बा, चल बैठ, हम पानी वानी लेके आवत है। दीदी, ले, हम बिस्कुट लेके आए। जब ई लेके आया तो एकर का जरूरी रहा? रहे दे होता 5 रुपये, वो आपन अब्बे गए होता, चाय पानी करत के चला गया होता। चल भैया, ठीक बा, जो वहीं बैठ, हम आवत हई। एक लेके आऊ ना दीदी। चल, ठीक बा। चलत है अपने देवरान जेठान से कुल कही देब, केकरे घरे खिचड़ी आवे, केकरे ना आए। और चला, वैसे ठीक बा, चाहे थोड़ा आए चाहे ढेर, हमार माई हर साल भेजवावत है। और गाँव भरे में पूरा सबसे पहिले हमरे खिचड़ी आवत है। चलत हई लेइ चलत धरत। अरे राम रे, उठत कहीं गई नाई बा। काऊ काऊ भेजवाए बा माई, चलत हई अब्बे ओनही भेजब, वहीं ले, यहीं नदी काड़ू। हाँ भैया, जा, सँभार के जाया हो लियाई के। हाँ, बाय, बाय भैया, बाय। अब पहुँच जाए तो फोन लगाए द्या। और तोहू तनकी जल्दी छोड़ के चला आया हो, जल्दी छोड़ के आया। कोहिरा पानी क दिन म, ठंडी पाला में अपने घरे दुआरे चला आया। भौजी, पा लागी। कैसन पा लागी आज, ई कैसन बैग आज तैयार कइ लिहू है? जात बाटी ससुरे। जब से आए बाटी, 6 महीना होई गए आए, हमरे ससुरे वाले के पूछत ना, अब ऊपर से तोहार गाँड़ मुँह सोझ ना बाटे। इही मारी और देखी ना जात, हम सोचत है अरे अब चली जाई। जाए दा, 2-3 दिन और खिचड़ी रहि गइ, खिचड़ी बिताए के जातू ने। हाँ, हाँ, हम जानत है, तू तो चाहत ही हो खिचड़िया बिताए के जाई, ताकि तोहे देवै के ना पड़े। ऐसन बात ना बा कौनो, लेकिन खिचड़िया बिताए के जाए, जान ना। नाई, हमार हक पद जवन बा, खिचड़ी मिचड़ी इही लागे बान्ह दा, हम लेहे जाई। अब बाप भैया रे, का बाप रे, ललचही है का एकदम से। देख, ललचही वलचही जिन बतलाऊ, ओइसे हमार भैया कहाँ गएन? ओइसे भौजाइन के करेजा है तनी बड़ी खोत है। भैया तोहार गए, हमार भाई आ रहा खिचड़ी लेके, ओके छोड़े। हाँ, सारे के चला गएन छोड़े, बहिन के तो कौनो खियाल ही ना हो। बहिनी के इहाँ खिचड़ी जाई, बहिन हमार यहीं रही कि जाई, कुछ ना है। अच्छा, खिचड़िया जौने होय, थोड़ बहुत बाँध दा, अब जात है, तो लेहे जाई। कैसे ले जाबू? अरे, कैसे लइ जाब? भगवान मूड़ देहे हैं, हाथ देहे हैं, गोड़ देहे हैं, कैसे लइ जाब? ले जाबी तो कैसे, मुँह बाए हैं? का कहिए थे, अब मूड़े पे धइके ले, तोहरे लाज ना लागी, मूड़े पे धइके ले जाबू बोरवा? कवन लाज? आपन सामान ले जाए में, अथुआ करे में कवन लाज? हमें लाज ओज ना बा भौजी, दे दे थोड़ थाड़ जवन देवे क होय, हम लेहे जा। वैसे ही भैया आई, जानते हऊ तेल पानी के पैसा लागी, का मतलब? नहीं, नहीं, हउए? तू जा, हम तोहरे भैया से भेजवाई देब। नहीं, हम खिचड़ी लेके जाबे। अरे? देबू कि नहीं? कच्चा चली जाई वैसे। दिन का तोहर करेजा हम जानत हई, पसीजत ना बाटे, समझू? का? उहीं बाटे बरंदवा में, जा, लेके जा, जा बहिनी, हटा, कैसो कलेस हटे जी। बान्हे हऊ? हाँ, बान्हे। हमार भाई लेके आ रहा, ओइसे बा, बहिन, खोल के देखऊ ना है काऊ काऊ बा, लेके जा ओइसे, जा। बड़ी चालाक बनत हइन कि हम खिचड़ी बीतते जाबे। इनके लागत हम जैसे पढ़े ना है, एमए बीए कुल करे बाटी, हमें हल्के में लेत हैं। लेके जाब, और दहिजरू के नाती एक अगर हमार दाना रेवड़ी गट्टा छुई देहेन ना, तो उनकर हम हाथ काट लेबे। अरे देख बहिनी, फोर फार के जाबू का? अरे बा भौजी, देखे ना, पा लागी। हाँ, जा, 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 खुश रह। ए राम रे राम, बतावा, इतना दिन आज 4-5 महीने से रहिन, 5-6 महीने से, तब ना आए। अब आज, बिहान नाहीं, परसों में खिचड़ी बा त जात है भौजी, जात है। इतनी ललचान है बड़ी, एकदम मारिन पूरा सोर धोए धई दिन। अब बताओ, 2 दिन और रुक गए होतिन, 4-5 हजार रुपये बच गए होत, लेकिन का करी?